གཙོ་བོ་ད་ལྟ་གྲངས་ཐོ་ཡོད་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ང་ཚོ་ད་མི་300་ཙམ་ཞིག་བརྩི་དགོས་རེད་བ། འདི་ནང་ལོགས་བརྒྱ་ཆ་33་འདི་ང་ཚོ་ད་ལྟ་ཨེ་པི་ལེབ་སི་ལབ་གྲིབ་སྐྱོན་གྱི་ནད་པ་འདི་ཚུད་ཀྱི་འདུག། ད་འདིའི་ལྷག་མ་བརྒྱ་ཆ་67་ཅིག་འདི་ནང་ལོགས་ལ་གཙོ་བོ་འདི་ད་ལྟ་མང་ཤོས་འདི་སི་ཛོ་ཧྥི་རི་ནི་ཡ་ལབ་ཀྱི་རེད་བ། ང་རང་ཚོ་གི་ཨ་ནི་སའི་ཀོ་སིས་འདི་གཉིས་ཅིག་ཆགས་ཀྱི་འདུག། ཨ་ནི་འདི་གི་རྗེས་ལ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་བའི་པོ་ལར་ཌི་ཟིས་ལབ་ནི་སེམས་ཁམས་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཡོད་རེད། འདི་བྱས་ཨ་ནི་ཌི་པི་རེ་ཤན་སེམས་ངལ། ཨ་ནི་ད་ཉུང་ཤས་ཉུང་ཤས་ཀྱི་ད་ལྟ་OCD་ལབ་ནི་Obsessive Compulsive Disorder་ལབ་ནི་ན་ཚ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ཨེན་ཛའི་ཊི་ལབ་ནི་དེ་འདྲས་གྲངས་ཉུང་། ད་མང་ཤོས་འདི་ད་ད་ལྟ་སི་ཛོ་ཧྥི་རི་ནི་ཡ་ལབ་ནི་སའི་ཀོ་སིས་ལབ་ནི་འདི་ཆགས་བསྡད་ཤག་ད་ལྟ་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་འདི་ནང་ལོགས་ལ། སྤྱིར་བཏང་ནས་སེམས་ཁམས་དཀའ་ངལ་དེ་གཞི་ལྗིད་པོ་ཞེ་དྲག་གང་ཡང་མེད་པས་ན། སྤྱིར་བཏང་ཨེམ་ཆི་དེ་འདྲས་ཀྱིས་བལྟ་མ་ཐུབ་མཁན་མི་འདུག་རེད་པ། ལགས་སོ། ཏོག་ཙམ་ཅིག་དེའི་སྐོར་ཉམས་མྱོང་ཡོད་པ་ཡིན་ན་རེད་པ། དེ་བྱེད་དུས་ཀ་ནས་ད་འདི་གཙོ་བོ་ལ་དེ་སྨན་གཅིག་པོ་སྤྲད་ཀྱི་བཏང་ཡིན་པ་དེ་རེད་མི་འདུག། ད་དེ་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཨེམ་ཆི་དེ་བརྩེ་སེམས་དགོས་ཡས་ཅིག་དགོས་འདུག། ད་བྱམས་ སྐྱོང་ཡོད་མཁན་ཅིག་དེ་ཅིག་མེད་ན་དཔེ་དཀའ་ངལ་རེད་ཤག། དང་པོ་ད་དེ་འདྲས་རེད། ད་ཅིག་བཀའ་མོལ་འཕྲོས་ཅིག་འཕྲོས་སོང་། སྤྱི་ཚོགས་ཁོ་རའི་ནང་ལ་འདི་གནོད་པ་རེད་ཟེར་ཡ་དང་གཅིག་གིས་ལྷ་དང་ཀླུ་གི་གནོད་པ་རེད་ཟེར་ཡ་དེ་འདྲའི་གི་མགོ་འཁོར་མཁན་ཁག་ཅིག་འདུག། ན་ཚ་ཁོ་སེམས་ཁམས་ཡིན་པ་ཧ་མ་གོ་བྱས། དེ་འདྲའི་ལས་དོན་མཁན་ཅིག་བྱས། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་ཡང་ད་ཅི་འདི་སེམས་སོང་བ་སེམས་ཁམས་དང་སྤྱི་ཚོགས་དཀའ་ངལ་གཉིས་ཆ་སའི་ཀོ་སོ་ཤལ་འདྲེས་དོན་གྱི་བྱུང་བ་འདི་ན་ཚ་ཡིན་ནམ་མིན་ནམ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་མ་ཐུབ་བྱས། ཁོ་སྤྱི་ཚོགས་དང་དཔལ་འབྱོར་དཀའ་ངལ་ཡིན་བསམ་བྱས་ལས་དོན་མཁན་ཞིག་འདུག། དངོས་གནས་བྱས་ན་ཁོ་འདི་དེ་འདིའི་རྐྱེན་པས་ཁོ་སེམས་ཁམས་དཀའ་ངལ་ཆགས་བསྡད་མི་དེ་འདི་རོགས་པ་དགོས་ད། རེད་རེད། དེ་ཁོས་སོ་སོའི་དེ་ཡིན་པ་ཧ་མ་གོ་ཚེ་ག་པར་འགྲོ་ཡས་མ་ཤེས་པ་བྱས། གཉིས་པ་དེ་ད་ཅི་སོམ་ན་ཕྱིན་ཆད་ང་ཚོས་སྤྱི་ཚོགས་རང་ནང་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་ད་ང་ཚོས་མཐུན་རྐྱེན་ཞིག་སྤྲད་ཡིན་པས་ན་ག་ལ་གང་འཚམ་ཅིག་དང་པོ་ངོས་འཛིན་དགོས་འདུག། ངོས་འཛིན་ཡ་ལས་ད་ལྟ་དེ་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་ལས་གཞིའི་འོག་ལ་སྔོན་མ་བྱས་པ་རེད། འདི་འཕྲོད་བསྟེན་ལས་བྱེད་པ་mental health worker་རང་དགོས་འདུག། སྤྱི་ཚོགས་ཁོ་རང་ན་དེ་དང་པོ་རིམ་པ་དང་པོ་དེ་ངོས་འཛིན་བྱས། ཨ་ནི་ཁོས་ཨ་ནི་ལས་བྱེད་ད་ག་རང་གིས་ཨ་ནི་སེམས་ཁམས་ཨེམ་ཆི་ཚོར་ཕར་ཁྲིད་ཁྲིད་པས་མ་ཟད། བེད་ཕིལ་ལྟ་སྐྱོང་ར་བེད་ད་ན་ཚ་དེ་མ་ཅིག་མ་འཇོམས་མ་ཐུབ་བར་དུ་བེད་བལྟས་ཏེ་བསྡད་དགོས་པ། ཨ་མ་འདི་ལས་བེད་ན་ཅིག་ད་ཕྱི་རྒྱལ་ཁྱོ་ག་ཕི་ལས་དེ་ལོ་ད་འདུག་དགུ་དགུ་ད་ག་ཚོད་ད་འདི་བཏང་ཡིན་མ་ཧ་གོ་མ་རེད་པ། རེད། དེ་ལྗོངས་ལ་སྤོ་བོ་ལྟ་དུས་ཀྱི་ད་འདི་ལ་ཡང་རོགས་པ་བྱེད་སུ་ཡོད་ད་ཨ་མ་དེ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་། སྤྱི་ཚོགས་ཞབས་ཞུ་བ་དཔེར་ན་གཅིག་གི་སྒེར་གྱི་ཐོག་ནས་གཞུང་གི་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་ག་འདྲས་བྱེད་དགོས་རེད་ད་དེ། དེའི་སེག་ཤན་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་རེད། ཕན་ཆེན་པོ་ཅིག་རེད་ཤག་ད་དེ། ང་ཚོས་སྨན་བཏང་པའི་སྟེང་ལ་ཡང་དེ་རིམ་གྲོ་འགྲོ་ད་ཞབས་བརྟན་འགྲོ་བྱེད་དུས་ཡང་ཕན་འགྲོ་ཡོང་གི་ད། ད་གཙོ་བོ་དེ་ག་རེ་ཡིན་ལབ་ན། ང་ཚོས་གི་ད་དུས་ཚོད་བཏང་དགོས་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་ནད་པ་ལ་རོ། ཨ་ནི་ཧ་ལམ་བོད་པའི་སྨན་པ་ཚོ་ལ་གལ་སྲིད་ནད་པ་ཞིག་སླེབས་ན་ང་སེམས་ན་གི་འདུག་ལབ་ནས་ཡོང་མཁན་ད་དཀོན་པོ་རེད། དང་པོ་གཟུགས་པོ་ལ་ནད་རྟགས་ཡོང་གི་ར། ད་གཉིད་མ་ཁུག་ཡ་དང་ག་མེད་པ་ལ་སོགས་པ་ད་ནད་རྟགས་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་གི་ར། ཨ་ནི་དེ་འདྲའི་ཡོང་དུས་ད་སྐད་ཆ་བཤད་བཤད་གྲོལ་དུས་ཨ་ནི་ཁ་ཤས་ཡང་སེམས་ནད་ཀྱི་ཁ་ལོག་ད་སོ་སོའི་གི་ཁ་ལོག་ད་དགའ་ཉེ་འབྲེལ་ལ་འོ་ར་དེ་འདྲའི་ཁ་བྲལ་གྱི་ཡོད་དང་ད་དེ་འདྲ་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཡོང་ར། སོ་སོ་སྐྱེ་ཡོང་དུས་ཨ་ནི་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་ད་འདི་སྒང་ལ་ང་ཚོས་ཡི་ད། བོད་སྨན་འདི་ནང་ཆོས་དང་དཔེ་གཏིང་ཟབ་པོ་འབྲེལ་བ་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོའི་གི་བོད་སྨན་ནང་ལ་གསོ་བ་རིག་པ་ནང་ལ་བཤད་དུས་ག་ནས་ད་ང་ཚོ་རྒྱུ་སྐོར་ལ་སྐད་ཆ་ཞུ་ནད་ཀྱི་རྒྱུ་ག་རེ་ལབ་དུས་ད་རིང་རྒྱུ་མ་རིག་པ་ནས་མར་འཕྲད་ཡོང་གི་རེད། ད་མ་རིག་པ་འདི་རིང་རྒྱུ། ཨ་ནི་དེ་ནས་མར་འདི་ག་རེ་ཟ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་གསུམ་དུག་གསུམ། འདི་ནས་མར་རླུང་མཁྲིས་པ་བད་ཀན་ལ་ད་ང་ཚོ་དཔེ་འདྲེས་ཡོང་དུས་ར། ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་འདི་སྒང་ལ་གཞི་བཞག་ནས་ད་མི་རྟག་པ་ད་འདི་ཚོ་སྐོར་ལ་ད་ཞུ་ད་ཤེས་ཀྱི་མེད་དེ་འདི་འདྲའི་རང་འགྲེལ་བཤད་འདི་རྒྱབ་ཡོང་དུས་ག་ནས་དངོས་གནས་ནད་པ་ལ་ཕན་གི་འདུག།